ई ध्यान रखाडो, एक बात ने केरो छू। जता जता समाजेर मोर्चा विय, जता जता समाजेर आंदोलन विय, जता जता सत्याग्रह करेर वेळ आय, अन जता जगर गोळी खायेर वेळ आय, तो ई धनलाल पवार तमार मुंड्यांग उभो रही। हम संघर्षेर जीवन जगेवाळ लोक छा। हमार आयुष्य चलो गो, पण गव्हर्नमेंटेरो जे हैदराबाद गॅजेट आयो छ, जो गव्हर्नमेंटेरो हैदराबाद गॅजेट मराठवाडा माई आपणो जो निजाम काळे माई ती, आता जे आपणेन सवलती लार काही लोकून मळगी, ओर हम अनुकरण करे कोनी। ओंदूर सवलत ओंदूर मळे दो, भगवान ओंदूर भलो करे दो, पण ओंदूर बरोबर हमारी भलो वेणो। काही लोकूर पेटेम दुखरो छ, कम्मच वेजाय, अरे तू काहीच वेस नी, अरे तू काहीच वेतो कोनी। तोन हमच लाये छा रे, हम पाप करदिने काही लोक। अन मुंड्यांग तोन हम कता बसाणे वाळ छा, हवाल हमार कार्यकर्ता सब, केना के, जोरेती केना के। हम जरी अब बुडे वाटरे व्या, वय हमार वेगी, 60-62 मा जारे छा, पण हमार जवान योद्धा आता बेटे छ, आता प्रफुल्ल छ, आता हमार युवा छ, हमार अतुल छ, आता बरेच काही युवा कार्यकर्ता, हमार साळो छ, खूप चमकरो छ, काही वेरो छ, काही न, मुंड्यांग ओन सब काम देयेर छ आपणेन। मन अतराच केयेर छ, आपणेन जे मोर्चेकरी उपोषणेन बेटे छ, प्रशासनेन आते थोडी लाज शरम वाटरी कोनी। काई एनून कळरो कोनी रे बा, 8 दनेती हमार लेडी छ-पचार आते, बगर पाणी पीयेर, बगर बाटी खायेर, 8 दनेती भुके पेटेर आते बेटे छ। का, प्रशासनेन काई लाज शरम वाटेनी काई? अन प्रशासने माई नेतागिरी कररो छ ओन काही कळेनी काई? ओ हरामखोरेन कळेन चावछ। आता कोई जातेर रेदा, कोणते समाजेर मनक्या रेदा, जना उपोषणेर वेळ आजाय, जना भूक वाळेर वेळ आजाय, जना आपणे हक्केर तुमची वात जा खेर वेळ आजाय, कोई उपोषण बेटो विय, तो ओरो काम छ, उपोषण छडायेरो, बगले मायरो, आता बगले बालबच्चा बेटे छ ओन कळो कोनी, माजी मुख्यमंत्रीन लेन आवछ आणि पक्षेर कार्यक्रम लगावछ। शरम आयेन चावछ असे मनक्यान, शरम आयेन चावछ असे मनक्यान। अरे बादेम राजकारण करेर, हमार सबचारू उपोषण वटाणा, केर आंगडी, अर बादेम तार तू मेळावा लेवो करेर। अरे हमार एकी कोई गुदाव कोनी। अरे गो भी तो हम लालिया खींचन। अरे गो भी कोई भी हमार माईती, तो हमार माई ताकत छ। वटान लालिया, हनून आरोग्य, कोण कुल आगो, हमार माई ताकत छ। तार कानी एक मनक्या हमार रेवाळ छेई बेटा, ध्यान रखाड। येते घेते ताकत, येते घेते चले गए। अब ताकन एक कोनी रे। अरे सब हमारच गंज। बंजारा समाजेन मानेवाळ, अतेर तेली तांबोळी, प्रत्येक जातेर मनक्या गोरमाटीन मानछ, गोरमाटीन तालुका माई गोरमाटीर ये नेतृत्वेन कबूल करछ। ओर करताम जास्त काही आता बोलूनी। अबे तोणी एकच ध्यान रखाडेरो, आपण जे जे काम करते आरे छा, 58 मोर्चा वेगे, आपणे 58 मोर्चा वेजायेर बाद जना ये शासनेन लाज शरम वाटेनी, परवे दन म अन अर्चित वोत निराळा तांडान गेते। पार मुंड्यांग मंत्री महोदयेन बोलो, पण सोमवारेर तारीख दिनो। आज ई वेळ हमा पर आयेवाळ रे कोनी, आता आंदोलन करेर, चक्का जाम करेर, पण मी बघतो, मी करतो। ऊ जर करना केवाळ र, तो आता आपणे लोक आज बेसेवाळ र काही भी, हा? ऊच वात मन केयेर छ, ये शासनेम जे भाजप पुरस्कृत लोक बेटे छ, इंदूर गांड्या पर लात मारन हाकालेर काम करा। काही चमकेर छेई। केरी लट्टा काळो वेजाय, वेजाय, ढोळे वेजाय, पाळे पिळे वेजाय। पण एक वणा उंदून आपणो हात दकाळ दा गोरमाटी समाज। अतराज बोलूछू। आणि एकमेन माई वो दोई छपचारेन उंदूर प्रकृती देवे कन प्रार्थना करूछू। भगवान सेवालाल, सामकी याडी, जगदंबा उंदूर प्रकृतीनी सुधारणा देणो। आणि आपण जे हवाल अर्चित अन वो वकील साहेब जे बोले, ओ अनुसार आपण जतरा बी ज्येष्ठ मंडळी आते, वो छपचारून वटाडेर कोशिश करा। अतराच ये प्रसंगी बोलूछू आणि मन बोलेर जे संधी दिने ओ बद्दल धन्यवाद। जय हिंद, जय सेवालाल।